permusik nami. Bagendari, ala naing kumulai kami mo acara nami na mersibeltek bas kesukuten, baing kene lebeken permusik nami gendang mula-mula. Lias ate mendeke permusik nami, enggo baing kene gendang mula-mula, asa nggiat mo tuhu merkiteken ari sidari en sisada kami ibagasen na mersibeltek, kami Penanggalan Julu. Merkiteken idi mermula mo kinimerandal, mermula mo pasu-pasu, mermula mo rejeki tengah-tengah keluarga nami. Merkiteken tambah bilangen nami roh permaen nami, asa mermula mo kesadaan, dame dekket kelleng, isen nai sakat soh mi podi nari i tengah-tengah ni keluarga nami. Nai permusik nami, bagendari pe, asa mersembah kami mi Tuhan si merkuasa, asa itumpaki janah ipasu-pasu bagas ulan nami sidari en merdalan mende, ipedaoh nasa hali habat janah ibereken roha dame, asa merdalan mende bagas ulan nami sidari en. Bagi ma ngo naing mersembah mo kami mi karina aka siparsinasen sigendang radumen, imo bagi ma nang soh mi pemerentah nami, asa idi ibas kekurangen bagas ulan nami sidari en, asa igemgemi kami ibagasen janah ipedahi kami nalako pesepeken ibagasen ulan sidari en. Kene permusik nami, asa gendang kami gendang sembah nami, asa baing kene mo gendang sembah idi. Ibekasta kita tellu kali. Come on, come on. Joget, ya. Tellu kali. Lias ate. Anggiat mo tuhu merpenatap janah pengidah mo Tuhan si merkuasa janah masu-masu bas ulanta sidari en. Bagidi ma mo mendahi kene aka karina pemerentah, sibana-sibana sigendang radumen, asa pos etongen nami melalo ibas kekurangen kami sidari en, pedahi kene kami ibagasen na merulan bas sidari en asa boi merdalan seppe janah merandal. Nai bagendari pe permusik nami, ala naing tumatak mo kami pacidahken sisada penarihen kami, imo kami na merdengan sibeltek, asa baing kene mo lebeken gendang dembas i, asa merdembas kami mengkeloloken ibagasen pekiroh ni permaen nami. Jadi bagendari, langsung mo sibere da, si mekareta. Kalau situ sibere kita, langsung mo sibereken. Kalau langsung mo. Lias ate mo permusik nami, enggo bain kene gendang selloh gendang dembas. Enggo debak mendembas kami, kami na merdengan sibeltek, pacidahken lolo sampang etongen nami, ibagasen pertambah bilangen nami roh permaen nami, i tengah-tengah keluarga Penanggalan Julu bagas sidari en. Nai bagidi mo mendahi kene dengan sibeltek nami, bagidi mo pacidahken lolo sampang etongen nami. Tah kune pe menihan abe nami dekket orjok nami roh merap kene sibakin nami oda lot, sampang mo etongen ndene dengan sibeltek nami. Anggiat sisada sodip kita, mi podi nen boi makin mi merandalna ulanta, janah makin sisadana kita ibagas perukuren kita na merdengan sibeltek. Idi mo kata na boi pesakat kami merap kene dengan sibeltek nami. Jadi, talok naing ialoi kene, kami tikki merap kene. Jadi, lias ate mo tuhu pesakat kami mendahiken kene dengan sibeltek nami karina, imo terlebih-lebih kita, Penanggalan Julu. Ibas ketika en tuhu enggo merkejejapen imo anakta dekket permaenta imo impalna. Jadi lolo dekket sampang ate ngo kami mendahiken kene-kene karina dengan sibeltek nami, kerna kuidah kami peniroi nde i ulanta en. Ibereken ke ngo gegoh nde, ibereken ke waktu nde, ibereken ke deng ma sijamahen tangan nde, imo kebeken kelleng nde merdengan sibeltek meradepken kami. Jadi bagasen i dengan sibeltek nami, kami ibas pemahan nde mende meradepken kami, oda terbalas kami merkite gegoh nami, tapi pos mo ate ndene mersodip ngo kami mendahiken Tuhan, asa ibere pencarin merandal mendahiken kene dekket merkinijuah, nang bagi ma dukak-dukakta sikarap ke pe, si kedekna ndor mo mbelgah, si lako kerejoan ndor dapeten kerejo, si naing lako mbuat jodoh ndor dapeten jodoh. Jadi imo kata bai nami nai. Bakune, pella ngo ipido kami musik nami, roh kami, nda pella? Oh, imo maksudku. Jadi bagi mo permusik nami. Kerna naing mermula ngo karina ulan, baing ke mo lebbe gendang mula-mula i. Lias ate. Jadi katengku kerna naing mersembah mo kami mi Debata Raja dekket mendahi dengan sibeltek nami, permusik nami, baing ke mo lebbe gendang merdemu misi, lias ate. Lias ate permusik nami, kerna enggo pulung kami sen aka merdengan sibeltek. Naing merdembas enggo la mo kate nami, kami aka merdengan sibeltek. Baing ke mo musikna merdemu misi, permusik nami, lias ate. Habis en, siap mo dengan sibeltek nami Penanggalan Tengah, Penanggalan Jehe, Aron Sombina Boang. Kali roh mo ke mendolo kami dengan mitiki kita.